Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Fakamua, ko e aho Falaile kua mole atu ne kua pā mo e fakaoti e fakatū mo e uta kehe higoa ke lata mo e tau viliaga ke fakafoou ai e tau fono takitaki maaga ne kua amanaki ki ai ke he okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. Ko e maaga fakahiku ne kua tuku e tau higoa ko Hikutavake mo e tokohiva a lautolu kua amanaki ke tutū. Ko lautolu ia, ko Doreen Matakapea ne fakatū ai e Tulei Toa Tamauka mo Pipitolu Kapinilose. James Salekiki fakatū ai e Lagi Manavese mo Doreen Matakapea. Masiniholo Lagaloga fakatū ai e James Salekiki mo Sanelivi Kulupā. Martin Matakapea fakatū ai e Olevai Pipitolu mo Mekala Pulehetoa. Meleposa Lagaloga fakatū ai e Martin Matakapea mo Alicia Talafasi. Herman Pulutila Tagaloailuga fakatū ai e Niutaha Tahega mo Pamela Togiakona Falani. Pamela Togiakona Falani fakatū ai e Leotoga Pita mo Launoa Gataua. Ian Hipa fakatū ai e Desmond Togiakona mo Niupoe Togiakona, mo Niutaha Tahega fakatū ai e Niutose Tahega mo Rona Novatina Leona Tahega. Ha kua moua mai e tau higoa foki ke lata mo e maaga ko Hikutavake, ko e amanakiaga, ko e tokolima e maaga ka o atu ai ke he tau viliaga ke lata mo e tau fono takitaki maaga, ke lata mo e tau kotofaaga ke he tolu e tau i mua. Kua igatia e maaga ke fakatū ai tokolima e takitaki maaga. Ke he maaga ko Toi, tokovalu e higoa ke vili ki ai. Ko lautolu ia ko Pualino Tokimua, Lilivika Muimatagi, Hamo Kaulima, Salapiga Tutakitoa, Leslie Hack Gataua, Sapati Tuhega, Poini Vasalia Taufitu, mo Manogi Moka Poihega. Ke lata mo e maaga ko Tuapa, tokoono lautolu ia, ko Hale Ikitule, Melena Misileki, Kulupatau Ikihele, Sione Pokau Sionetama, Esa Mona Ainuu, mo Halafoou Mokalei. Ko e maaga ko Makefu, tokofitu e higoa ne fakatū, taha ne kua uta kehe, ko e mena ia tokoono lautolu ka tutū ai ke he viliaga. Ko lautolu ia ko Marianne Palemia Talagi, Salome Guest, Simone Sakisi Togia, Darren Tohovaka, Etaena Poihega, mo Charlie Tohovaka. Ke lata mo e maaga ko Alofi Tokelau, tokoono a lautolu ia, ko Rupina Morrissey, Sefeti Adriana Fatiaki, Alan Tano Puleosi, Pilena Liuaga Vakaafi Motufoou, Ross Tafatu Hipa, mo Tutuli Heka. Amanaki ke fakahoko e tau viliaga ke he aho Faiumu ne hagaao atu ki ai. Ko e faahi tapu nei ne kua fakahoko e tau fakaakoaga ke lata mo e tau faahi ke lagomatai atu ai ke he tau tagata nākai katoatoa e tau alaga tino mo e tau manamanatuaga po ke matematekelea. Kua hoko mai e tau matakau mai he Pacific Disability Forum ke taute e falu tau fakaholoaga mo e matakau Niue Tolomaki Auloa Association. Ko e matutakiaga foki ke he tau gahua mai he talagaaga he pepa ke lata mo e tau tagata matematekelea ke he tau tau kua mole. Kua hoko atu ai ke he aho fakapā he tau fakaakoaga he aho nei, mo e fakatutala atu mo ia e ulu gahua ke he faahi gahua fakamotu. Onoono a mautolu fakamahino ni ke he mena ne higoa ko e Disability Policy mo e Convention, ko e tuga ko e maveheaga ia he tau kautū. Ti ko hai ni ke he ha kautū ne manako ke tohi ke he maveheaga ia, po ke talia e maveheaga ia, ha i ai e tau puipuiaga, mo e tau matagahua ne kua lago ke he tau motu ia. Ti ko Niue ai, nākai la saini e Niue e maveheaga ia, ke puipui e tau momoui he tau tagata disabled, po ke tau tagata matematekelea. Ti ko e mena a lautolu ke fakakite mai e tau, po ke matafaiga mai ke he ha ko e heigoa e tau puhala kua lata ke puipui aki e tau momoui, tau tonuhia he tau tagata matematekelea. Ti ko e taha fakaakoaga ia ka ke lata mo mautolu. Ha i ai foki ne magaaho he aho Lotu a pogi, mo e aho Tuloto, ke ko e fakaakoaga ia ke lata ni mo e tau tagata, po ke tau hukui i loto he matakau he Niue Tolomaki Auloa. Ko e heigoa ha lautolu a tau puhala ke lagomatai, po ke fakaohooho e Fakatufono, ke onoono ke he tau momoui he tau tagata nākai katoatoa e tau alaga tino, po ke tau tagata matematekelea. Ko e kupu nei hane fa mahani e matua ko Kel, ko ia e Pelesiteni, ke fakaaoga ko e tau tagata matematekelea. So, e, o na mautolu ne fakaaoga e kupu ia, ka ko e matakau ne fakahigoa ko e Niue Tolomaki Auloa. Ko e kakano uho na ia, ko e heigoa e tau lagomatai ne maeke foki mo lautolu, tau puhala lagomatai, mo e tau lagomatai tupe, po ke heigoa e falu tau mena foki ne maeke a lautolu ke lagomatai e faahi gahua, mo lautolu he matakau Niue Tolomaki Auloa, ke fakaholo ki mua, po ke puipui e tau momoui he tau tagata matematekelea. Ko e taha mena lahi foki ke he tau fakaakoaga ke fakamaama ai e taha maveheaga ne kua taute he lalolagi ke lata mo e tonuhia he tau tagata ne kua nākai katoatoa e tau alaga tino po ke maopoopo e tau manamanatuaga. Talahau mai e lautolu e tau pulotu kua hoko mai, ko e tokohiva e motu ne kua fakamooli ai ke he maveheaga nei mai he atu Pasifika, kua lalafi atu foki a Nauru, ko e Atu Luga mo Vanuatu, ke he taliaga he tau mena ne kua toka ki loto he maveheaga. Ko e falu amanakiaga foki ha kua ha ha ke he matakau Pacific Disability Forum e tau tupe lagomatai ke lata mo e tau atu motu, mo e kua lata he matakau he motu ke mailoga e tau puhala ke moua e tau lagomatai nei. Ko e tau fakaakoaga nei kua maeke ke taute ai mo e tau lagomataiaga tupe mai he Australian Human Rights Commission mo e Pacific Island Forum. Ko e tau hokotaki ke he tau kaihā he falu fale koloa ke he loto taone i Alofi, ne kua manako e falu tau mau koloa ke lalafi ki luga e tau puipuiaga ke he Commercial Centre. Ko e matakavi ko e Commercial Centre ne kua leveki ai he Fale Tupe Atihake. Kua pehē e falu mau koloa kua tuku atu e tau ole ha lautolu, ke tuku ai foki falu tau molī mo e fakafoou ai e tau loka. Ka e nākai la fai tauteaga ia. Ka e talahau mai he Fale Tupe Atihake, kua fita ni he fai fakatokaaga a lautolu mo e faahi gahua leoleo, ke o atu mo e leveki atu ke he matakavi nei. Ko e tau faahi tapu kua mole atu ne kua fai mau koloa ne kua kaihā he tau tagata e tau koloa, fiha e tau afe tālā kua fakamole ki ai, mo e kua nākai fiafia ha kua nākai la fai tauteaga ke he tau puipuiaga ke he matakavi nei, hane fai onoono atu foki a lautolu ke he falu tau puhala ke kumi lagomatai atu ki ai. Kua vela pakutoa e tau fakaholoaga he maaga ko Lakepa Maleloa mo e tau fakaholoaga aho fakatātā ha lautolu ke he aho Faiumu kua mole atu. Kua havilivili e aho mo e tokologa a lautolu ne kua hoko atu ke he fakafiafia auloa, ka e tokologa lahi e tau tagata fenoga evaeva ne kua o atu ke mamata atu ke he mahu he tau kai kua fakafua ke he tau fale kai. Tumau agaia ni e tau numela fale fakafua kai, ka e tokofiha ni ne kua fakamanatu ke taute e tau fale launiu, pete ni he uka e talahau e lautolu, ka e nākai mole e tau tupe. Kua velagia e matalā mo e fakatumau ni e tau tagata ke o atu ke fakafiafia ke he tau feua tā polosea, platonk mo e tā tika. Ka ko e taha feua foki ne kua kitia ko e lalaga kato matapouli, ne kua fakakite ai e mahifi he tau mamatua fifine he motu ke he feua lalaga kato tāpola. Ko e tau kai kehekehe kua fakafua ke he aho, ka e tokologa kua kumi he tau inu fua lakau, ha kua lahi e vevela he aho. Kua matutaki atu ai e tau koli fakafiafia, kua loga ne kua fakaako ke he tau faahi tapu kūkū kua mole, mo e kehekehe e tau faga, fakamua mo e taha koli faofao Zumba he tau fanau ikiiki, loga atu foki e tau matakau mai he maaga, mo e tau magafaoa foki kua nonofo ke he tau maaga i tua ne kua uiina atu ke kau fakalataha. Ne fakaoti e tau feua mo e mafola mo e hagaao atu ai ke he tau feua ke he tau ka hau. Fakaoti mai nei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.